Oh, asik ke dong. Santai ke dong. Indah, asik. Kawan, kawan. Masuk, masuk. Ini kawan. Ya, ojek, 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 nak pun ojek le. Lagu kampung ni. Laku kai, laku kai, teman, bos. Oke, putar ke lagu buat le bekas waktu kumis lebar. Macam ni. Masuk terus. Pernah kusangka ku bakar dagen mangkuk. Ya, ku seberenti. Ise magi setahu. Oh, oda, ini ojek ni. Ojek biasa. Minum kopi. Lancar, Mang, penghasilan? Kune nggo macam anu, emak mu ni, taruh pan taruh ko dahi sikian, untuk mertua ni. Betul, tapi lot kopi. Lanjut amping, menget cakal keme. Gepeng ya, Pak Haji. Gepeng ni, ini. Tuh, Mang. Iya. HP mana, HP musuh. Halo. We, we, dike ko? Oh, we, we, makasih. Dah ini, nak. Balik menakhuhken orang, Mang. Lah, aku mo ya, tah kune mangan. Lebih aku teh. We, we, we. Kuning dong. Kau pune. Ah, mogok no aku, kawan. Entah kade no penguin. Oh iya. Minyak mo keng kidah en. Kau pune. Mogok arta masan dulu tah kune en. Ah, ngemeng. Dulu tah kade kontak. Atur mau be, aku rupa masuk. Gaya mau kidah en. Busi. Ina nggo cek. Mana pernah kucek, atau cek mulai kan? Cek lena. Tapi musuh aja. Oh, indah, indah, nyen. Ada lo pen, kel imbangan pen, kel sorong. Mau ntek. Oh, mau kono aku deka kune en. Eh, mau oda mau. Sama dekat. Mau ntek. Terus. Mende maloi. Ah, mati kini. Gagal nggo ojek tandai. Lagi kune en. Ah, gue kata pe mending ngone dek. Kau busi aja dengan atuh lah tuh. Tapi si rusakna. Dai mende ngen. Pakai baman si ora tutung ijab. Nang si rame pakai bensin. Ini si Honda en. Oh, ini kan kepeng. Ojek ini cek aja. Sila, sila, sila. Itu ko kai kesalahan? Kai, kai? Tapi aku dibikin lucu. Itu tidak Hondana suara yang utang. Mate kuen enden. Bagi mo ceritana. Oh, oda jadi bagi. Kuli so rajai no. Dosa, guna. Mate aku, utang lo berbayarna. Sekai utang? Paksa bagi kubain. Sekai utangna? Sekapok le ya. Utang ni sekai? Oda mbue, dua khibu. Mbue lah ni. Oh, bayar. Kune en ke Honda en? Kai ke kena? En nggo Honda si Jarwo en nggo rusak. En nggo rusak. Minyak lengang. Minyak dong. Ngai nggo mepotiken bagas en. Atur leken. Busi, busi. Atur leken. Busi nggo cek en, imbang en. Kok digeneng ko Kok digeneng ko ni sebelah ni? Hah? Idike nai ko dai? Wifi. Wifi. Nonton YouTube Riza Rari ne. Oh, Riza Rari. Wah, aku pe pernah nonton, pernah. En kai, pi kenambi le enda. Minyak lo mau, minyak, minyak. Minyak lot. Coba kira. Iya. Kayaknya nong kena lepas en, sengaja kena lepas kena nong kira en. Hah? Kena lepas, sambung dah. Ge, lo lepas. Lo. Ya, coba kita puluh, puluh. Ya. Puluh, puluh. Pun biasa menggeluh ngengkol. Biasa ngengkol. Coba starter. Starter aja dua. Monggo, monggo. Coba kayak kalau ya, sama kereta tua, mau. Menggeluh, berarti sengaja kena lepas. Ah, pelanggan tunggu hilang. Telepon aku pengokon yang ada nina. Oh, oda bagi. Lah kami nele dahi, pipi pipi yang deh. Ada kami ku mema, kok. Kalau lagi mau, kadang mana lagi? Ngengkol dia. Oh, dah kayak ini dengan kian. Orang lain minum kopi, yang minum imbang dia rusak Honda kan, dah itu. Buka, buka. Kopi.